गांव का सब वरिष्ठ नागरिक, आप सब लोगां ने अणी बले बुलायो है कि सरपंच का चुनाव आया है और आपां योग्य उम्मीदवार चुननो है। तो अब आप सब आपणी राय रखो। अरे मार साहब, राय कई रखणी थी, उबा वई जाओ। अरे थाकी घरवारी उबी कर दो कोनी, हैं। थाका ती योग्य तो कोई है ही कोनी गाम में। अरे गट्टूलाल जी, मूं रियो सरकारी आदमी, क्या पंचायत का काम करतो फरूंगा के मूं ये तहसीलां में ने जनपद में जातो रहूंगा? अरे अशो आदमी सावे जण को सरकारी नौकरी थी कई लेणो देणो नी वे। अरे आप राय बताओ, नी तो फिर मूं बताऊं थाए। अरे मार साहब, थी वताओ तो कणे उबो करनो सावे। कई मार साहब, माए बेरा करने थी माको दिमाग दौड़ाई रिया है। अरे पाणी वालो, अरे माए तो सोयाबीन वाणा ने निन्नो खोदनो करनो है। अरे सरपंच सरपंच का काम माए याद नी आवे सा। अरे थी बताओ, वोट कणे देणो है, सही आदमी कुण रेगा? अरे गोबर, होसनो तो पड़ेगा कि 5 साल आपणे गाम के विकास को सवाल है। हऊ आदमी आगा तो आपी 10 बार वणे काम की की सकां ने आपणो सही काम करेगा वो। गोबर, अरे सोयाबीन तो हर साल ही वाणा ने हर साल ही काटना है। सरपंच तो एक ही बार वणाणो है 5 साल में। तो सरपंच साहब, थी वताओ तो कोनी कि कणे खड़ो करां। अरे मारो दिमाग ही नी चाल रियो, गाम में सब माए तो एक हरीका नगे आवे। अरे छन्नूलाल, गांव में एक अशो उम्मीदवार है, थारे मेरे बेटो मकोड़ो, वण की घरवारी, जो भणी पढ़ी है। अगर भणी पढ़ी लेडीज है आपी सरपंच वणावांगा, तो गांव में कशी कशी योजना लई सके, कशी कशी योजना चाल री है, कशी योजना को लाभ कणे मली सके, अणकी जानकारी भणी पढ़ी महिलाए अच्छी तरीके थी वी सके। भविष्य में कशी कशी योजनाएं आगा, वणको लाभ कितरो ले देवाणो गांव में, वणकी सारी जानकारी भणी पढ़ी महिलाए आसानी थी वी जावे। तो मारो तो यो मत है कि मकोड़ा की घरवाली आपी सब उबो करां और वणे वणावां सरपंच पद को उम्मीदवार। अरे मार साहब, योग्य उम्मीदवार को मत थी एकला तय नी करी सको। न्याड़ी देखो, ये 60 साल थी मने गांव की राजनीति में हिस्सो लीधो है। नरे लोगाए सरपंच वणाया मने, नरे लोगाए सरपंच का काम करता हिकाया मने। आज मारी बारी आई तो थी की रिया कि कणी भी शिक्षित महिला वणई लो। अरे शिक्षित महिला थी ज्यादा अनुभव काम दे, और मार थी ज्यादा अनुभव कणे, थी बताओ अबे। अरे मिट्ठू बा, थी उबा होवांगा कई अबे? हैं, 80 साल ऊपर तो वईया थी। क्या माके गांव में वापस उपचुनाव कराओगा थी? अणी बात की गारंटी के थी 5 साल और जीवी जाओगा? ए उदयरामा का सोरा, 5 साल की गारंटी दियो तू। थारी गारंटी है कि 2 दिन की? हैं? मारी 5 साल की गारंटी लेवा सालियो तू। ना, ना, उम्र की तो बात ही मत कर। जतरो ज्ञान गणित मोए है नी, वतरो थारे रोटा खावा कोई ज्ञान गणित कोनी कटे। ई खाली बोट लागवा री का वैया है थी। शरीर बड़ो भारी वैयो, दिमाग तो है ही कोनी जागा में। ज्यादा अनुभव वारो ज्यादा काम करे कि ज्यादा भण्यो पढ़्यो ज्यादा काम करे? हाल थारे उगते ही नी उड़ री है। तो का हो काकासा, थारी जवानी में क्या ज्ञाता थी? वण टेम घणो अनुभव थो ने घणो शरीर हट्टो कट्टो तो वण टेम उबा वेता है के? ने खापरा पड़ा, अबे नवा नवा नियम आया ने दौड़ा भाग करा को टेम आयो ने अबे सरपंच वंटे थी जो। अरे अबे तो नवा सोरा सोरी वणा दो। थाए कई काम, थाए तो मंदिर जाओ ने राम को नाम लो। थाए का बड़ा चुनाव में राजनीति थी। 1 मिनट, सब लड़ो मत। अरे मिट्ठू लाल जी, आपको उबो होवा को मन है, आप उबा हो, मैं आपे रोकां कोनी। आप तो खुद माए हमजई सको, मैं आपे कई हमजावां। देखो, आपे जो उचित लागे वो करो, गांव के लिए जो उचित है वो सब मैं करांगा। हाँ, आप तो उबा हो, आप वोट मांगजो, मन प्रेम थी आपे वोट दांगा। सब कोशिश करांगा आपे वोट देवाड़ा की, और आगे आपकी किस्मत। चलो, गांव का दो उम्मीदवार तो व्या, एक तो यो मकोड़ो अणी घरवारी उबी वी री है बा, ने एक थाके घर थी काकी उबा वी रा है। अबे काकी कही दीजो, वां बरमा पाणी भरा जावे तो वां जणिया थी लड़े कोनी। वां एक बेड़ो पाणी भरी लावे ने पसी जणिया थी लड़े करने आवे भी। ध्यान राखजो। थाको तो घणो अनुभव ने घणो व्यवहार है ने कटे काकी थाका सब वोट काट दे। अरे अणी मकोड़ा ई घरवारी हाल तो आया ने 6-7 महीना व्या हाल तो। बरूबर 1 साल ही नी व्यो है। या कई वोट काटेगा मारा? अणी काकी तो जणिया मात्र सब ओरके है। पाणी के वां तो कुण जणी है जणकी लड़ाई नी वे कटे? पाणी के बरे तो आखा गाम में लड़ाई वे। अरे, मो सरपंच बणाओ, घरू घर नल लगाई दूंगा, सबके पक्का मकान वणाई दूंगा। अरे, सीसियां वणाई दूंगा, बाजार बढ़िया होटलिया वणाई दूंगा। मो वोट दीने देखो थी। ए, अनुभव काम आगा, अनुभव। भण्या पढ़्या तो कई वां, आजकल का सब सोरा भण रिया तो सब थी काम विदा कई। ठीक है काका जी, आप भी फार्म भरो, ने मकोड़ा भी फार्म भरा दो। जण की किस्मत वेगा, जण को व्यवहार वेगा, ने जणे लोग चागा, वो जीतेगा। आगे तो सब गांव वाला पे छोड़ां आपी। फार्म तो भरो, फार्म भराई आखिरी तारीख है काले। फार्म जमा करो आजकाल में।